Ko ia ʻa e ngaahi fanga maʻu pē ʻa e motuʻa ni ke u kau atu he pue ʻo e kaveinga lea angamaheni ʻoku ta tātālanga ai ʻe Pouvalu ʻi he fakakaukau ko ia ʻo e lepa ʻo e maʻananga ʻo e tātālanga ʻo e ʻuhingaʻi hota fonua. Pea ko e ta polokalama fika 15 foki eni ʻe Pouvalu, tuku kehe ange talu mei he lau kamata lea, mei he tau kuo ʻosi, ʻe tuku kehe ange foki e ngaahi kupukupu talanoa, ʻi he ngaahi kaveinga kehe naʻa ta fetalanoaʻaki ai pea u fakafōtunga tataki atu mei he maʻananga Tonga. Ka ko e ta fika 15 eni ʻi he ʻuluʻi kaveinga angamaheni ko ia ʻe Palōfesa Lafitani, ko e ʻuhingaʻi ʻo e ʻuhinga. Pea ʻoku ta tātānaki pē foki mei ai ʻa e ngaahi fakakaukau kehekehe, ke ne hanga ʻo pouaki ʻa e motuʻaʻi fakakaukau ʻo e ʻuhinga. Pea naʻe ʻi ai leva e ngaahi kaveinga ʻa Pouvalu angamaheni foki ʻe ta tālanga, vahevahe pē ʻo aʻu kupu ʻe fā, kupu ʻe nima, fakatatau mo e taha ʻi vahe, ʻe ta fetalanoaʻaki. Ka ko u tui ʻe Pouvalu kimuʻa pea u hanga ʻo toe fakahama hake ki ha ngaahi fakakaukau hangē ko ia ʻoku fakalea he ta kaveinga, ke ne pouaki ʻa e fakakaukau ʻo e ʻuhinga. Ko e ngaahi fetōʻaki fakaefakaʻuhinga. Pea ʻoku angamaheni pē Palōfesa Lafitani, ʻikai ko ha meʻa foʻou ia, ka ʻi he vakai ʻa e motuʻa ni fakatatau pea mo e tukuʻau mai ʻo ha kakai hangē ko hotau fonua ni. Pea ʻi heʻenau faʻahinga motuʻaʻi ʻuhinga, ko u tui ʻoku mahuʻinga maʻu pē ke tau hanga ʻo feʻunu, pea tau feʻunu, ko e taha foki ia ʻo e pouaki ʻo e kaveinga. Pea te tau halava pē kitautolu ʻo fakanapangapanga mālie ʻaki fakaemahino, fakaefakakaukau, fakaevavanga, pea tau faifai pea tau fiemālie, ko e hala fononga ia ke tau fou ai, pe ko e ʻātakai fakafonua, fakaʻulungaanga fakafonua, pe ko e ʻātakai anga ʻetau fakaʻuhinga ki he ʻOtua mo e Lotu, pe ko e anga ʻetau fakaʻuhinga ki he ako, pe ko e anga ʻetau tauhi vā fakae motuʻaʻi fakapolitikale. Kātoa e ngaahi fakakaukau ko ia ʻe Palōfesa Lafitani, ko u tui ko e anga ia ʻe hanga ʻe he motuʻa ni ʻo fotu maʻu pē kaveinga, pea ne hanga leva ʻo fakasino mei ai ʻetau tukuʻau mai, fakamāmani lahi, mei he ngaahi ʻū fonua, ʻo tau tūʻuta mai hota kiʻi fonua ni, pea ʻoku angamaheni pē ia he ta fetalanoaʻaki, he ta polokalama eni hono 15. ʻOku hanga leva ʻe Pouvalu ʻo fakafekauʻaki maʻu pē ia mo hono kaveinga ʻi he ala folau, angamaheni maʻu pē ko e ta tuʻulā mo hono tala, hualiliu mo hono anga. ʻA ia ko hono ʻuhinga Pouvalu ka fai atu haʻate fakaʻuhinga ʻa e motuʻa ni ʻoku ou ongoʻi ʻoku ʻikai ke fetakinima lelei ia mo e anga e tauhi vā ʻa e haʻa, mo e nofo ʻa e kāinga. Pea te u loto fiemālie ʻe Palōfesa Lafitani ke u kiʻi ʻunu au ʻo lea ko ē ʻa e mātuʻa ʻo Muihakau, kae ʻunu mai e fakakaukau ko ē ʻa e tangataʻeiki ko ē pe ko e kupu hotau fetālangaʻaki fakaeʻuhinga ʻo Muʻa Hakau. Ko e fakalea ʻe taha ʻomai ange ʻene ʻuhinga ʻana ke kiʻi vakaiʻi. Pea ko e anga ia ʻe Lafitani ʻa e fotu kaveinga motuʻa ni, pea te ta toki fetalanoaʻaki pē ai, ʻo fekaukauʻaki, ʻo fepoupouaki. Ke ne hanga huluʻi mai fakamāmani lahi, pea ʻunu mai ʻo fakalotofonua ia kitaua ʻi Tonga ni, ʻa e anga vakai ʻa e motuʻa ni, naʻe ʻi ai pē faʻahinga fakaʻuhinga, fakatātā pē hangē ko e tō ko ia ʻa e mahaki fakamāmani lahi ko eni fakaematelie, ʻoku ne lulu ai ʻo ngāue ai pē mo e kau ngaahi laumālie, pea toe uesia ai fakaʻuhinga fakaeʻatamai, pea ʻi he ʻuhinga ʻa e motuʻa ni ʻoku fiemaʻu ke huluʻi ʻaki ange ʻa e vakavakaiʻi ʻo e ʻuhinga, pe ʻoku tau ʻi fē ʻi he siate folau mo e hala fononga ko ia. Pea fika ua ki ai ko e hama maʻu pē foki mo e māmani lahi, mo e ngaahi haʻa tangata, he tau haʻa fakalotofonua foki Pouvalu, angamaheni ʻetau tālangaʻi. Pea ʻoku ʻi ai mo e ngaahi mafi fakamāmani lahi, ngaahi ngaʻuta fakamāmani lahi, ʻa e ngaahi fonua lalahi ange, pea ʻoku tau uesia ai pē, pea te u toe fakahama atu pē mo hano kiʻi huluʻi, ʻe fakaʻuhinga e motuʻa ni, ʻa e anga ʻo e fepakipaki ʻa e ʻuhinga, ko e taimi lahi, ʻoku hanga he ʻuhinga fanauʻi ʻa e vā lelei, pea mo ʻetau fononga ʻi tanu kia fakalaʻai kia melie, ka ko e taimi lahi ʻoku fepakipaki ʻuhinga, ʻo hoko ai ʻetau fakalaʻaisia tamaki pea ʻikai ngata ai, ʻo aʻu ki he malaʻe ʻo e tau, ʻo mole ai ngaahi moʻui, pea ko e anga ia ʻoku ou tui ʻe Pouvalu, ko e anga ia ʻoku ou tuʻu atu e taulaki ponga, ʻe ta kaveinga anga maheni, ka ʻoku ou tui ʻe uki foki atu ai, ke ʻi ai haʻo huluhulu mo haʻo tānaki mai ai, pea ta hoko atu ai pē, ʻa e anga ko ʻeku kupu ʻo ta kaveinga lea, ʻi he ta polokalama ko eni hono 15, ʻe ta fetalanoaʻaki he motuʻa ʻuhinga. Mālō ʻe Palōfesa Lafitani. Mālō ʻaupito ʻEiki Pouvalu. ʻOku ou tui ko e meʻa mahuʻinga ʻoku ou vakai ki ai ʻi hoʻo huluhulu nounou mai ko eni, ko e fakaʻuhinga pea mo e ngaahi fakakaukau, pe ko e ngaahi vavanga, ʻoku malava ke nau fengāueʻaki, pea malava ke nau fepakipaki ʻi he tuʻu fakamāmani lahi, ʻa e ngaahi fakaʻuhinga fakamāmani lahi, ʻiate kinautolu pē, pea malava ke fepakipaki mo fetōkehekeheʻaki ʻa e fakaʻuhinga ʻi he tuʻu fakamāmani lahi, mo ʻene fekauʻaki mo e fakalotofonua. Pea ʻoku ou tui ko e meʻa ia ko ē ʻoku ke vahevahe mai, te ke feinga ʻo lelei taha ke ke hanga ʻo ʻomai ʻa e ngaahi fakatātā ki he ngaahi fepakipaki ko ia. Kātaki. ʻA ia ʻoku hoko fakalotofonua, meimei te ke ʻomi ʻa e ngaahi talanoa mei hena, ki he ʻuhingaʻi ʻo e ʻuhinga, mo e motuʻa ʻuhinga, mo e anga ʻenau tuʻu. Pea ʻoku ou tui ko e meʻa ia ʻoku ʻasi mai, he ko e foki ngaahi talanoa ʻe Tupou-mo-Lotuma, ʻoku fakamanavahē ange fepaki ia ʻa e ʻuhinga mo e fakakaukau ʻi he tau fakasino. Ko e ʻa e kau filōsefa, ko e ʻenau talanoa ki he ka haʻu ha fuʻu kau peau ia ʻa ha ʻuhinga, pe ko ha fakakaukau, ʻoku ne hanga ʻe ia ʻo luluʻi mo liliu ʻa e foʻi māmani, ʻo liliu lahi ange ia ʻo ka fai ha tau. Ka ʻoku ou tui ko e meʻa ia ʻoku ke feinga mai ki ai ʻi hoʻo talanoa ke ke ʻomi ʻa e ivi mo e mafeia ʻo e meʻa ko e fakaʻuhinga. Ka te u fakafoki atu kiate koe, ʻe Tupou-mo-Lotuma, mālō. Mālō ʻaupito ʻe Pouvalu, ko e hangē ko e tānaki huluhulu ʻoku kakano ko ia, pea ʻoku ou tui ko e fakasino ko ē ʻoku ke ʻomai ʻoku anga pehē ʻe Palōfesa Lafitani ʻa e anga ʻo e fola loa atu, ke tau hanga ange ʻo vakavakaiʻi maʻu pē, pea ʻoku anga maheni pē ia he, ka ka ʻoku ou tui, kamata hangē ko ia, kaukau ko ia ʻe Palōfesa Lafitani ʻoku ke hanga ʻo hulu ake ʻoku fakaloto foki, pea ʻoku hoko fakamāmani lahi foki pe ko e haʻa tangata, haʻa tangata foki ko e anga e kaveinga motuʻa ni, ʻi hotau kiʻi fonua ni ʻoku pouaki ʻaki hono faʻunga e ngaahi haʻa. Pea ʻikai ngata ai, kau pē foki maʻu pē ke kau fakakau mai mei haʻa fakamāmani ʻa ʻUa, fakalūkufua pē he taimi ni he tālangaʻi, ko e haʻa fakakaukau ko eni, ʻoku ʻi ai e ngaahi fakakaukau ʻoku mālie ai pē ia ʻa e moana, ʻikai ko ha meʻa foʻou ia ʻa e tauhanga. ʻOku tui maʻu pē motuʻa ni he tā vā ʻi tā polokalama ʻi tā lea, ʻoku totonu pē ke ʻunu pē ʻe Pouvalu e fakakaukau, ʻe hangē ko e lea ʻo ʻetau tuʻu fakaholo, ʻetau fanga kui, ke te manatuʻi maʻu pē ʻo fakapapauʻi, ʻoku ʻikai ke te nofo ʻi he mamaha kae ʻunu pē ki he loloto. Ko ʻene ʻunu ko ē ki he moana, hangē ko e kau peau ke ngāueʻaki he faleʻi mālie ko ia ʻe Palōfesa Lafitani. Ko ha peau ʻo ha ʻuhinga, ʻoku lava pē ʻo matatali ʻaki hono ngaahi pale tuʻu. ʻI ai pē hono ngaahi maka ʻuluʻulu tā, ke ne hanga ʻo fepālekina e ngaahi peau ʻo e ʻuhinga, ke ʻoua ʻe tātāfia ai. ai. Pea naʻa ta ngāueʻaki foki polokalama fika 14, ʻe kapau he ʻikai ke ne hanga ʻo fakafetaulaki ha fepālekina ha ngaahi ʻuhinga fakamāmani lahi mo hono mafi, ʻe hoko ia ʻo tātāfia ai pea ʻoku hā lelei pē ia ʻe Pouvalu hota kiʻi fonua ni ko e ka meʻa tau sola ai. He ʻoku lahi e fepālekina he ngaahi peau fakamāmani lahi hota kiʻi fonua ni. Pea ko e ʻuhinga ia ʻoku hanga ai he motuʻa ni ʻo huhulu maʻu pē, ke ʻoua pē te fiemālie ha taimi ʻi he pununga pe ko e tāpuaki ko ē ʻoku tau ʻi ai, ka ta pē ki ha faʻahinga loloto, he ko e peau tā ʻoku haʻu ia mei he ngaahi tahi moana mo e tahi loloto. Pea ko e fakakakano mai ka tuku ke u fakasino ai pē e fakahaʻa fakalotofonua, pea haʻa fakamāmani lahi, ta kaveinga. Ko e taha e ongoʻi ʻe Palōfesa ki talanoa pē ai he uike kuo ʻosi, pea naʻa ta talanoa mo kukitaua ia ʻi he kupukupu lalahi, ʻi he talu ʻeta polokalama ki eni ko hono 15, ʻeta feinga ke huhulu mai e anga ʻetau tukuʻau ʻo aʻu mai ki hota fonua ni. He ko ʻeta ʻunu ko ia, ʻoku ʻikai ngata matuaʻi ange ʻuhinga ʻeta folau mai hotau fonua ni, ka ʻoku ʻi ai leva ʻeta tafe mai mo hono ngaahi ʻuhinga. Pea tupu leva ai kiʻi fakatātā ʻe Pouvalu ke ʻunu mai ke haʻu ke kiʻi ofi mai ange. Naʻa ku lave pē ki ai he uike kuo ʻosi, anga e vakai ʻa e motuʻa ni ko e kaveinga foki ko e haʻa. Pea te u toki ʻunu mai ki ai kau kiʻi fakatātā ki he tau ko ia ʻoku hoko ʻi he konga ʻo ʻIulope, ʻe vahefonua fakamāmani lahi ʻulufonua ko ia ki he tokelau. ʻOku fai ai ʻa e fetāʻaki ko eni pea ʻi he fakaʻuhinga ʻa e motuʻa ni ʻe Palōfesa Lafitani, ko hono ngaahi ʻuhinga kehekehe ʻoku ʻi ai, ʻekonōmika, fakaeʻunga fakafonua, mo e hā fua e ngaahi fakakaukau angamaheni kuo tau matuaʻi ʻi hono ʻanalaiso lelei mo fakaikiiki ʻaupito. Ka naʻa ku lave ki ai he uike kuo ʻosi, ko e tafe ko ia ʻi heʻeta vakai e ngaahi sivilaise lalahi ʻo māmani, ʻoku ne hanga ʻo luluʻi fakaefakaʻuhinga ʻo fepakipaki ai e ongo ʻuhinga ʻe ua. Tafe mai foki e lotu faka-Siu ʻe Pouvalu naʻa ta kiʻi lave ki ai he uike kuo ʻosi, pea naʻa ta lave ki ai he ngaahi polokalama lahi mai ʻe haʻu ai e ngaahi sivilaise. ʻO tafe mai ia ʻo ʻalu ia ko ē ki he tokelau, tokelau Hihifo. Pea nau kiʻi kehe ʻenau fakaʻuhinga mei he lotu faka-Siu ʻo ui ko eni ko e lotu faka-Kalisitiane, hono hama mei he tui faka-Siu. Pea ʻoku longomoʻui ʻaupito foki ia ʻi ʻIulope, tautefito pē ki Lūsia, tatau pē mo e fonua ko eni ko hono kiʻi hama pē foki ʻa ʻIukuleini, ka naʻa na faʻa vākaunahu pē, ka ko eni kuo na fepakipaki. Pea ko ʻene haʻu ko ē ki hotau Tonga ʻe Pouvalu, Tonga Hihifo, pea longomoʻui foki e tui ko ia ʻoku tau ʻiloa pē ko e tui faka-Kalisitiane ʻi hono hama ko ia fakaʻevangeliō pe ʻoku fakaului maʻu pē kitautolu foki ko e ului ha ngaahi laumālie ke nau fakasino mai ʻa e talanoa faka-Kalisitiane ʻo e ʻAlo. Ka ʻoku ou kiʻi fakatātā ki ai Pouvalu he ʻoku ou tui e motuʻa ni, ko e ʻunu atu ko ē ʻa ʻAmelika ko ē mo Pilitānia ko ē ke na fakaʻuhinga atu e fakaʻuhinga ko eni ʻoku fepakipaki ʻaupito ia mo e fakaʻuhinga ʻa e tui faka-Orthodox, Judaism ʻi Lūsia, pea ko e fakaʻuhinga e motuʻa ni ko e ʻuhinga ia hono haʻao mai pea neongo ʻoku meʻa fakaloloma, ʻoku hoko ai e mole ʻa e ngaahi moʻui ka ki he motuʻa ni, ʻoku ou tui ko e kamata ia e fepakipaki ʻo toki ʻalu, tuku kehe ange ngaahi tafe ʻa e maʻuʻanga lolo, ko e kasa ʻi ʻIulope, tafe taha piliona he ʻaho e fakafuofua hono ʻomai ko ē mei Lūsia hono fakamahuʻinga fakaepaʻanga, ka ʻoku ou tui e motuʻa ni Pouvalu, ko e anga ia e fakatātā ʻo e fepakipaki fakaeʻuhinga, ʻoku ne fakasino ha kakai, ʻoku aʻu ʻo nau feinga he ngaahi pangai kotoa, pea aofangatuku ko ʻenau fetāʻaki ʻa eni ʻoku tau vakai ki ai. Ka ʻoku ou tui Pouvalu ko e ʻunu mai ko ē fakalotofonua, ko e taha pē ia kiʻi fakatātā, ko e ʻunu mai fakalotofonua ʻoku tau uesia ai ko e kiʻi ʻalu foki e lolo pea ʻoku fai e fetalangaʻaki ʻa e fonua ni, ʻa e ngaahi haʻa, pea mo e nofo ʻa kāinga hotau fonua ni he kiʻi mamafa ange ʻa e hiki ʻa e ʻuhila, pea ʻoku toki fakamaʻalaʻala mai he mafale, ʻa hono ngaahi ʻuhinga kau ai e ngaahi tupe ʻa e ngaahi meʻangāue he ngāue ʻa e ongo hunga, e Palōfesa Lafitani, ka ʻoku ou tui ko e fakakaukau fakatātā ʻene kiʻi mene mamafa ʻi he tau ko eni, ʻa ia ʻoku ta talanoa ki ai e fepakipaki ʻa e ʻuhinga he muiʻi fonua, ʻe haʻu pē ʻo tau uesia mei ai, ʻi hotau kiʻi fonua ni ʻi he Tonga. Pea ko e fakakaukau leva ʻi loto e Pouvalu te u kiʻi tānaki atu ai pea u kiʻi foki atu ai. Ko ʻene hoko ko ē ʻa e kiʻi tau ako ʻo tokangaʻi ʻoku fakatātā naʻa ta kiʻi huluhulu mai pē ai. ʻOku tui e motuʻa ni naʻe totonu pē ke toe maʻopoʻopo ange ʻa e mafola ko ia ʻa e mahaki ko eni ko e Kōviti-19 ʻi hotau fonua ni. He naʻe lava he taʻu ʻe ua, ko e feilaulau lahi e Palōfesa Lafitani he ʻoku vakavakai holo, ʻo tau femotuhi ai ʻo tau ʻo mou ʻo nofo mai ʻo tauhi mai mei muli na, pea mau nofo atu ʻo tauhi atu ʻo tau fakalotofaleʻia. Ka naʻa tau ongoʻi kātoa e ngaahi feilaulau lalahi ko ia, pea ko e vakai ʻa e motuʻa ni fakaeʻuhinga, toe pē kiʻi toe siʻi pea tau fonua. ʻA e meʻapango ko e kiʻi hoko ʻa e taʻetokanga pe ko e hā e motuʻa ni Pouvalu, ko e mole ia ʻa e tau hanga ʻo kātekina hifo ʻa e mama mo e hopohopokia kae taʻetokanga pē sino e tokotaha pē, pea toko ua, pea ko e meʻa eni ko ē kuo ne kafu e konga lahi hotau kiʻi fonua ni. Ko e anga ia e Pouvalu ʻeku ongoʻi, kapau naʻe maʻopoʻopo pē ʻuhinga ko e ke tuhu Pouvalu ko e foʻui ʻo e taha, ko e kupu fekauʻaki kotoa pē fonua ni, kau kotoa pē he tukuakiʻi. Ka ki he anga ʻo e tau vakai he ta kaveinga, naʻe totonu, he malava, he naʻe ʻosi e taʻu ʻe ua, toe pē anga kiʻi fakalelei iiki pē, pea naʻe totonu pē ka hoko mai e mahaki ki he tau kiʻi fonua ni, ka naʻe totonu pē ke mapuleʻi ange ʻa e tau, mo e feilaulau lahi, pea mo e tokateu lahi, naʻe ʻosi matuaʻi ʻaki ʻa e teu ʻo e faingataʻaʻia fakamāmani lahi ko eni. ʻOku ou tui Pouvalu ko e anga ia e kupu ʻe ua, ʻoku ou huluhulu atu ʻaki e kiʻi fakatātā pea te u toki hoko atu ʻi he kupu tolu ʻe toe huluʻi ange anga e vakai ʻa e motuʻa ni, ki he totonu ke ʻoua ʻe fetāʻaki ʻa e ʻuhinga, kae totonu ke na vakauna ʻo vā lelei, ʻo toe hoko atu pē ʻaki ʻa e fakatātā, mei he vāvākē ko ia, ʻoku hoko fakamāmani lahi mo e tatau, ki hotau fakalotofonua, ki he ngaahi ʻuta ko eni hotau kiʻi fonua ni, he ʻahia ko eni e faingataʻaʻia fakamāmani lahi fakaesino ko eni. Te u kiʻi foki atu ai e Palōfesa Lafitani, toki hoko atu ki he ta kupu tolu. Mālō ʻaupito, e Tupoumolotuma, ko e meʻa ʻoku ʻasi mai kiate au, ko e pē ʻa e ngaahi poini ʻoku ou fie lave atu ki ai. Ko e ʻuluaki, ko e fakamatala ʻoku ke fai ki he fepakipaki fakamāmani lahi, ʻa e ngaahi fakakaukau. Ko e foki mai pē foki eni ki he ngaahi ʻuhinga. Hangē ko e kaveinga, ko e fakatātā naʻa ke fai ʻaki ʻa e fepaki ko ia ʻi Ukraine mo Lūsia, pea mo hoʻo taukaveʻi ʻa e ʻuhinga ʻe taha ko e kamata mai mei he ʻuhinga fakalotu, pea ʻoku kau ia ʻi he ngaahi ʻuhinga ʻoku ʻasi mai. Pea ʻoku ʻasi mai ʻa e ʻuhinga ko ia ʻe tō kehekehe ʻuhinga fakalotu, pea mo e ngaahi ʻuhinga ʻoku fihi ange fakapolitikale, mo fakakautau, mo faka-national security, pea mo fakapuleʻanga hau. Ka ʻoku ou tui ko e ʻuhinga ko ē ke angatuʻu mai ʻoku mahuʻinga ko e taimi ni ʻoku ʻikai ke faʻa fakatokangaʻi ia, mo fakakaukau ki he ʻuhinga ko ia. Ke talanoa foki ai ki hoʻo sio ki heʻene hanga ʻo uesia ʻa māmani, tautefito ki he lolo mo e kasa, pea mo e ngaahi meʻa kehe pē ʻoku fai ai e fetapuiʻaki, pea mo hono uesia ʻa e tuʻunga fakaʻekonōmika ʻo aʻu mai ki Tonga. ʻA ia ko e meʻa ia ʻoku mahuʻinga mei hoʻo talanoa, ko ʻene ʻasi mai ko e tō kehekehe mo e fepaki ʻa e ngaahi ʻuhinga ko ia, ʻoku malava ke ne uesia kātoa kitautolu ʻo aʻu ki Tonga. Pea hangē ko hoʻo fakamatala, mālie foki he ʻoku ke ʻomi e fakakaukau ko ē, naʻe mei malava pē ke fai hano veteki, pe fai hano taʻofi ʻa e taimi ʻoku fepakipaki ai ʻa e ngaahi ʻuhinga pe tō kehekehe ai. Pea ʻoku ou tui ko e konga mahuʻinga ia ʻi hoʻo polokalama, ʻa e fakaʻamu pea mo e anga hoʻo fakakaukau ʻa e malava ke fetokaʻiʻaki mo fetākotoʻaki ʻa e kātaki ʻa e ngaahi ʻuhinga ʻi he taimi ʻoku nau tō kehekehe ai. Pea ʻoku ke hanga ʻo ʻomi ia ki Tonga, he ʻoku hoko pē ʻi Tonga ʻa e ʻikai ke fetokaʻiʻaki mo toka e ngaahi ʻuhinga. Pea ʻoku ʻasi mai ʻoku malava pē ke ʻi ai ʻa e fetokaki, pea malava pē ke ʻi ai ʻa e fetokaʻaki mo e fetokaʻiʻaki ʻa e ngaahi ʻuhinga, ē? Pea ʻoku ou tui ko e poini fakaʻosi ke talanoa mai ki ai, ʻoku ou fie lave atu pē ko e mui atu pē ngaahi fakakaukau ʻoku ke hanga tuku mai, ko hoʻo ʻomai ʻa e fakakaukau ko ia ko e naʻe mei malava pē ke taʻofi ʻa e Kōviti, pe fakasiʻisiʻi ʻene hū atu, ē. Ka ko e ngaahi taʻu lahi naʻa mou teuteu ai, pea teuteu ai ko e puleʻanga ʻi he ua. Ka ʻikai pē, ē, ka ʻikai pē ke lava taʻofi, pea ʻikai pē ke lava ʻo taʻofi ʻene hū atu, pe ʻikai ke lava taʻofi ʻene mofele, ē. ʻA ia ko e naʻe mei malava pē hangē ko hoʻo fakamatala, ka ʻi he tuʻu ko ē ʻi he ʻaho ni ʻoku ʻasi mai ʻoku ʻikai, ē, naʻe ʻikai ke lava taʻofi ʻene hū atu, pea ʻoku ʻikai lava taʻofi ʻene mofele, ē. ʻA ia ko e meʻa ia ʻoku tau vakai ki ai, he ʻoku hoko kātoa ia he ngaahi fonua, ē, he ngaahi fonua fakamāmani lahi. ʻIkai ke lava taʻofi ʻene hū atu, pea ʻikai ke lava taʻofi ʻene mofele, ē. ʻA ia ʻoku ou fakatokangaʻi ko e foʻi palopalema fakamāmani lahi ia, ko e ʻuhinga ko e anga e ʻulungaanga ko ē ʻo e faʻahinga mahaki fakaʻauha ko eni mo ʻene vave mo ʻene fī. Ka ʻoku tau fakafetaʻi pē ʻe Tupou-mo-Lotuma, ko e ʻuhinga ko e lava e kau saienisi ʻo faʻu ha faitoʻo ke tokonia kitautolu. He ko eni toe haʻu foki heni ʻa hono toe fōtunga foʻou ʻo e Omicron, ē, Omicron ni, ui pē ko e Omicron subvariant, ʻa ia ʻoku haʻu ia mei Siaina pea ʻoku kamata mofele ia heni. ʻA ia, he ʻikai pē ʻosi ʻene haʻu ʻana. Tatau ai pē ʻetau feinga ke taʻofi, ka ko ʻetau fetuʻutaki fakamāmani lahi foki ʻoku ʻikai ke ʻosi. Ē, ʻikai ke lava ia ʻetau loka fakamāmani lahi, faingataʻa ʻaupito ia ke hoko. Kae kehe ko ʻetau mateuteu pē ke tau muia ngaahi huhu, ko mautolu eni mo toe ʻalu eni mau huhu hono fā. Ko e ʻuhinga, ko e hū mai ko eni ʻa e Omicron subvariant, ē? ʻA ia ʻoku tau feʻao pē mo eni, ʻi heni sio ʻoku ʻikai ke lava ʻAositelēlia ni ʻo taʻofi ʻene hū mai, pea ko eni ʻoku ʻikai ke lava taʻofi ʻene mofele ʻi New South Wales, ē? Ka te u fakafoki atu ke ke hoko atu, mālō. Mālō ʻaupito e Pouvalu, ko e tānaki mai ʻoku ou tui ʻoku mahino, toe mahino ange ʻa e anga ko ia e fakakaukau fakaeʻuhinga ʻoku tānaki mai pē he motuʻa ni. Pea ʻoku ou tui e Professor Lafitani ko e hangē ko e fakalea naʻa ke ʻomai ʻanenai, ko e hoko e ʻuhinga ko ha fakatātā pē pea naʻa ta tālanga foki ai, pea toki hake pea ʻuhinga ka naʻa ta ʻuhinga foki kapau ʻe ʻi ai ha faʻahinga ʻuhinga fakamāmani lahi. Pea naʻa ta hanga maʻu pē ʻo huluʻi ke, ko e anga pē fakaʻamu, ʻikai foki ke malava ʻe hota ivi maʻu pē, ka ko e hangē ko e fakalea ʻoku ke ʻomai, ʻoku mahuʻinga ke ʻi ai ha pale tuʻa, ke tau tuʻu pē lā mo e poupou. Pea neongo pē hake mai ngaahi peau ia ʻoku ʻikai ke tau lava ʻo mapuleʻi. Hangē ko e fakatamaki ko eni naʻe hoko ki he ongo Hunga. Ka ko e ngaahi peau e Professor Lafitani ʻoku ou tui ko e ʻuhinga ia ʻeta kaveinga, ʻoku totonu ke malava ʻe hota ivi. Pea naʻe ʻi ai leva e fakatātā naʻa ke ʻomai ʻa ʻena ʻuhinga ke huhulu atu heʻeta kupukupu eni hono tolu. Ko e fakatātā ia ʻoku ou hanga maʻu pē ʻo pouaki ʻaki ki ha motuʻaʻi ʻuhinga. Ko e motuʻaʻi ʻuhinga ke ʻoua naʻa hoko mai e Kōviti ki Tonga ni. Pea ko e hangē ko e tānaki ʻoku ke ʻomai ʻo tānaki mai, neongo ia. Ka kapau ʻe hoko mai, ʻoku kei nofo pē ʻeta motuʻaʻi ʻuhinga he feingaʻi ke ʻoua ʻe hoko mai. Pea ka ʻi ai haʻane hoko mai, ʻoku hoko mai pē ʻo fakatatau mo ʻeta hanga ʻo taʻofi tuʻu ko ē he ʻosi e taʻu ʻe ua. Pea ko e taimi ko ē naʻe hā mai ai e Professor Lafitani, ko e anga foki ia ʻetau fakahoa, ʻi ai e ngaahi peau hangē ko e tānaki ʻoku ke ʻomai, ʻe ʻosi e Kōviti, ʻe hoko mai hono ngaahi fanga kiʻi hama. Pea ʻe toe ʻi ai mo e ngaahi peau tā ia e Pouvalu fakaemāmani lahi, ʻoku ou tokanga au ki ai, ʻa ē ʻoku ta fakalea maʻu pē ki ai, pea ta hanga foki ʻo fakahingoa ko e ngaahi kupukupuʻi kaveinga fakapapālangi foki ʻoku toki mahino ngofua ange, ko e ʻaitiolosia. Pe ko ha tefitoʻi pununga ʻuhinga, ʻoku tafe mai ʻo ta taʻetokanga ka ʻikai ke ta hanga filifili ʻo unuunu hangē ko ʻeta kaveinga, ke feʻunuʻaki ke ta vālelei fakaelotofonua mo ia, ka tau taʻetokanga pea hoko ia ko e peau tā. Pea ta hanga leva e Pouvalu he anga e fakaʻuhinga motuʻa ni foki heʻeta ngaahi polokalama lahi ki muʻa, ʻo fakatātā ʻaki ʻa e ngaahi tefitoʻi fakaʻuhinga, pea naʻa tau talanoa ki ai, pea naʻa tau tānaki atu ki muʻa pē, ko e 2050 ʻoku tukupā e ngaahi fonua lahi ʻo māmani, pea hangē ko ʻeta kaveinga naʻa ta lea fakaʻuhinga ai ki he kano fonua ko eni ʻo ʻĒsia, fakatātā ʻaki ʻa ʻAfikanisitani, naʻa vālau ai pē mo ʻAmelika, pea ʻoku ʻi ai ʻenau ngaahi tefitoʻi tui fakalotu, ui ko ia ko e tui fakaʻIsilami, ʻoku ne mafola, ʻoku ne taumuʻa ke ne kapa māmani, 2050 ʻoku ne hanga takatakamilo ʻo fetaulaki ʻa māmani he tefitoʻi tui ko ia. Ko e anga ko ē ʻeku fakatokangaʻi Pouvalu ʻoku ngaahi uta foki e ngaahi fonua ko eni, ʻo nau hanga ʻo manako maʻu pē ke tufaki ai ʻenau tefitoʻi tui, ʻo nau mafai mo nau ivi. Pea hangē ko Siaina, ko e mahaki fakaesino ko eni, he taimi tatau, ʻoku ʻi ai ʻene fakaesino muʻa kehe ange, ʻi Tahi Moana, ʻi he vahe ʻo hotau fonua ni. ʻA ia ko e anga foki ʻeta huluʻi ē Pouvalu e ngaahi fakakaukau fakamatelie ko eni ʻoku hā mai he ngaahi mahaki faingataʻaʻia fakaesino, ka ʻoku ʻi ai mo e ngaahi faingataʻaʻia anga ʻikai ke tau mata meʻa hā maʻu mai pē, ka ʻoku ne hanga pē ʻo toe keikeina māmālie mo e anga hota kiʻi fonua ni. Pea ʻoku ou tokanga ē Pouvalu ko e ʻuhinga ia hanga ʻo fai ʻo fakapoloaki ʻa e ʻuhinga. Ka lava fai ha meʻa ki ai, ka ko e anga ia ʻa e taukaveʻi ʻa e fakatātā atu, pea u kiʻi foki atu ai he anga ʻeta kupu kaveinga. Ko e tama ko eni ko ē naʻe tupunga mei ai ʻene hanga ʻo ʻomai ʻa e mafola mai mahaki, ko e kiʻi meʻa siʻi pē ia naʻe ʻikai ke ne hanga ʻo fakahoko. Ko e ʻikai ke ne lava ʻe ia ʻiate ia pē ʻo kiʻi tuʻu kāivi hifo, ʻo ne kiʻi, he naʻa ne lava, ko e tama tatau pē naʻa ne lava ia he taʻu ʻe ua. Ko e fehuʻi Pouvalu pe ʻe ʻikai lava ai, ʻi he toe ko ē ke tā e foʻi pulu he tataʻo, kuo homo ʻa e foʻi pulu pea ko e meʻa fakaloloma ia. Ko e tama pē ko ia ē Palōfesa Lafitani, naʻa ne lava lelei ʻa e fatongia tatau ki muʻa. Ko e ʻuhinga ia ʻe pehē ʻanenai ʻoku ʻi hota mafai ke ta malava, ka ʻi heʻeta tukuange ko ē ʻo tō mai ki loto ko e meʻa leva ʻeni ʻoku hoko, ko e toe fuʻu faingataʻaʻia ange, mo toe hā leva ʻe ʻikai ke mateuteu ange, ʻe ʻikai foki ē Palōfesa Lafitani, hangē ko ʻeta kaveinga ʻoku ta lea maʻu ʻaki pē. ʻIkai ke ha foʻi ʻo taha ʻe pupusi hotau ivi, ʻe ʻai ha meʻa hota nima, ko e meʻa pē ʻoku ta malava he fakaʻuhinga e motuʻa ni, ke ta tuʻu kai ʻo ʻi ai ha paletuʻa, ke ne lava matatali ʻa ha faʻahinga ʻuhinga, ʻoku hā mai mei māmani fakaevale lelei ʻaki pea tau nofo fekoekoeʻi, pe ko e toe ʻuhinga ke ne hanga lulu hota kiʻi fonua ni. ʻOku totonu pē pea ʻoku ʻiate taua he fakaʻuhinga e motuʻa ni Palōfesa Lafitani, pea ʻoku anga maheni pē ʻo ʻau pē mo tautolu. ʻOku ʻiate tautolu ʻa e matuhituhi fakaeʻatamai, ʻoku ʻiate tautolu ʻa e tāpuaki fakaeʻatamai ia, fakaeʻuhinga, ʻoku totonu pē ia he fakaʻuhinga e motuʻa ni. ʻE totonu pē ke toe maʻopoʻopo ange, pea ʻikai ke fakaʻuhinga ia ke toe tō mai ki Tonga ni, ʻe malava pē ia, ʻe ngata ke ta ʻosi. Ka ʻoku tui e motuʻa ni naʻe mei totonu, pea naʻe tonu ke malava, ke fakasiʻisiʻi ange, pea toe maʻopoʻopo ange, ʻo ʻai ko ia hoko, ʻo ta mātā, ʻi hota kiʻi fonua ni. Ko e anga ia ē Pouvalu ʻeta kupu fā, ko e anga pē ia ʻe fakahama ʻe he motuʻa ni, he ngaahi meʻa ʻoku hoko fakamāmani lahi, pea hangē ko ia ko hota kiʻi fonua ni, ke ne hanga ʻo pūʻaki ʻeta kaveinga e motuʻa ni, anga maheni ʻe taha ʻa e ʻuhinga, ʻoku ou tui te fakaʻosi atu pea ʻoku ou foki atu ai kau tānaki ʻe kupu nima, ko e e huhuʻi ko ia he tapu nima, ʻoku loto Pouvalu fakaʻamu, ke toe kiʻi vakai loloto ange ʻa e totonu ke ta mateuteu. He ʻi ai e ngaahi peau tā kehekehe he moʻui, fakaesino, fakaeʻatamai, fakaelaumālie, ngaahi fokotuʻu kehekehe mo hono ngaahi fakakaukau kehekehe. He ʻikai pē tuku ʻene hanga ʻo fepālekina hota kiʻi fonua ni. Pea ʻoku ou tui ko e ʻuhinga foki ia e ʻoku tuʻu e kaveinga ni. Ke ʻi ai pē pe ko e hā e fakakaukau te ta paletuʻa ʻaki, kae ʻoua te ta tuʻu Palōfesa Lafitani hangē ko e ngāueʻaki fakafakalea ʻoku ngāueʻaki he motuʻa ni. Aka fakataha ki he taufā, ko e lea e taufā kui. Ko e tō e taufā, pea ta taufā, ka ʻoku totonu pē ke ʻi ai pē hotau lea, ko e malu pē he taufā. Tō pē taufā ka ʻoku ta malu, he ʻoku sai pē ta ngaahi paletuʻa fakaeʻuhinga, fakaefakakaukau, ke ta unga mo ta malu ai neongo ʻa e faingataʻa. Pea ē Palōfesa Lafitani ka ʻoku hoko atu ka kupu. Mālō ʻaupito ē, Tupou-mo-Lotuma. Pea ʻoku ou tui ko e poini pē taha ʻoku ou pē ua ʻoku ou fie lave atu ki ai. ʻA e mahuʻinga ko ē ʻi hoʻo taukave ki he motuʻaʻi ʻuhinga pe ko e ʻū ʻuhinga. ʻIate kinautolu naʻe malava ke ʻoua ʻe hoko ai ha faʻahinga meʻa, pe meimei hoko ai ha faʻahinga meʻa, ē? Pea ʻoku ʻasi mai kiate au, ʻoku ou tui ko e poini mahuʻinga ia ʻi hoʻo taukave, ʻi he ʻuhingaʻi ʻo e ngaahi ʻuhinga, pe ko e ʻuhingaʻi ʻo e ngaahi motuʻaʻi ʻuhinga. Ko e motuʻaʻi ʻuhinga ʻi hoʻo talanoa, ko e ʻuhinga ia te ne lava ʻo taki kitautolu mo fai hotau fakamaama. Ē? Pea kapau leva ʻoku uesia pe lavea ʻa e ʻuhinga ʻi hono ʻuhingaʻi pe ko e motuʻaʻi ʻuhingaʻi, pea ʻoku fakafoki leva hoʻo talanoa ke tau toe ako mei ai, mo tau tokanga ki he motuʻaʻi ʻuhinga, he ʻoku kei tuʻu pē ia. ʻA ia ko e meʻa ia ʻoku mahino mai kiate au kapau tonu ʻeku maʻu, ko ʻene hoko ko ē ha tō kehekehe ʻi he fakaʻuhinga, ʻoku ke hanga ʻo taukaveʻi ko e motuʻaʻi ʻuhinga, pe ko e ʻuhinga ko ē ʻoku tuʻu ʻiate ia ko ē hangē ko e fakatātā ke tau malu mo e Kōviti. Mei he Kōviti he taʻu ʻe ua. ʻOku totonu ʻi hoʻo taukave mo hoʻo tātālanga ke tau toe foki ange ʻo siofi ʻa e ʻuhinga ko ē naʻa tau malu ai, naʻe ʻikai ke hū atu ai. Ē, ʻa ia ʻoku ou tui ko e meʻa ia ʻoku ke tātālanga mai ki ai, pea ko ʻetau foki ko ē ki ai, ʻoku mahino mai ko ʻetau foki ʻo sio ki ai, ka kuo ʻosi fai ʻa hono uesia ʻo e motuʻaʻi ʻuhinga. ʻA ia ko e meʻa leva ʻoku hoko, ko e meʻa ʻoku ʻasi mai, ko ʻetau feinga leva ʻi he ʻosi hū atu ko ē ʻa e Kōviti, ke tau feinga ke tau feʻao mo e ngaahi ʻuhinga, ke fakasiʻisiʻi. Ē? Pe ke toe malu ange, hangē ʻoku ke talanoa ki ai. He ko ʻene taimi ʻoku hū atu ai, ʻoku ʻikai ke toe ngāue ʻa e foʻi motuʻaʻi ʻuhinga ia he kuo hū atu e Kōviti. ʻA ia ko e meʻa leva ʻe ngāue ko ʻetau vakai, ʻe anga fēfē ʻetau fefaʻuhi mo ia, ke fakasiʻisiʻi ʻa e puke, fakasiʻisiʻi e mate, mo e fakasiʻisiʻi ʻa e ngaahi palopalema kehe te ne malava ke fakatupu. Ē? Hangē ko e te u fakaʻosi pē ʻi he ʻuhinga ko ia kae fakafoki atu. Hangē ko mautolu ko eni heni. ʻIkai ke loto ha taha ia ke hū mai ʻa e Kōviti. Ē? Fai ngaahi founga kehekehe ke malu. Ka ʻikai ke lava ia ʻo maluʻi, ko e ʻuhinga he ʻoku fiemaʻu he puleʻanga mo e fonua, ke fakahū mai ngaahi meʻa ke fakahū ʻo e fonua ke moʻui e fonua. Ē? ʻA ia pea fai ai e fuʻu felāuaki, ʻa e tālanga lahi ia heni. Pehē ni ke ʻoua fakaava ki muli. Pehē ni ke ʻoua hū mai ha meʻa he te tau malu ai. ʻAlu e puleʻanga, pe ko e meʻa ʻoku ʻasi mai mei he ngaahi puleʻanga kotoa māmani. Naʻa ō pē ʻo ʻā fangatuku, heʻikai ke nau loka, ki he motuʻaʻi ʻuhinga, ke malu, ke ʻoua hū mai. He ko e ʻuhinga he toe uesia ai e fonua ia ʻi he ʻū tapa kehe. Ē, ʻa ia, fai pē fakataputapui, pea aʻu pē ʻo nau pehē, ke hoko atu ʻa e moʻui. Pea ko ʻene hoko atu ko ia ka fai konga ko faingataʻa. ʻE anga fēfē ke tau hoko atu kuo maumauʻi e foʻi motuʻaʻi ʻuhinga. Ko e tali ko ē ki ai ʻi heʻeku maʻu ki hoʻo talanoa, tau toe feingaʻi e ngaahi ʻuhinga, ke lava ke ʻuhinga mālie mo ʻuhinga lelei, ke tau feʻao mo e Kōviti. He ko e ʻuhinga heʻikai ke tau toe lava taʻofi. ʻOku ou tui mahalo pē ʻoku tonu ʻeku maʻu ʻe Tupou-mo-Lotuma, ka te u fakafoki atu kei toe lahi pē ʻeta taimi, toe ʻeta miniti ʻe 19, ka ko ʻeku tānaki atu pē ki he kaveinga mālie, mo e ngaahi poini ke ʻomai, mālō ʻaupito. Mālō ʻaupito ē, ʻe Pouvalu, ʻoku ou tui ʻoku ke hanga maʻu pē foki ʻo huluʻi ʻo toe māmāngia maʻu ange pē ʻa e foʻi fakamatala ʻiate ia. Pea ko e anga foki ia ʻo ʻetau hanga ʻe Pouvalu ʻo tau ngāueʻaki pē foki ʻetau lea ko ʻetau hanga ʻo fekumi, tau haʻalo, tau hakili, mo e ngaahi fakakaukau anga maheni ʻoku ke talanoa lahi ki ai. Ka ko hono ʻuhinga he ʻalu pē ʻetau tālanga, pea faifai pea tau tuʻu, ʻo fakamakatuʻu ʻi ha foʻi ʻuhinga ʻoku te ongoʻi, kuo pau ke hake pē au ia ʻe Palōfesa Lafitani, kuo pau pē ke aʻu mai ʻa e mahaki ia. Ka ʻe hoko mai naʻa tau ʻosi pouaki ʻa hono ngaahi makatuliki ke tau ai pē ʻa hono mamafa, ka tau hanga pē ʻo hapo hono ngaahi tuliki ko ē ʻoku lava pē ʻo tau kalofanga ki ai. Pea ʻoku ou tui ʻi he fakakaukau ko ia ʻoku ʻoatu leva ki he fakakaukau fakatātā ē, ʻoku ou ʻilo ange. Ko e tama ko eni ko ē naʻa ku fakatātā ʻanenai. Ko e pehē foki ko e toko ua, ka te u pehē pē ʻe kamata pē mei he toko taha. Ko e tama foki ko ia naʻa nau anga maheni ʻenau ngāue ʻi fua fatongia maʻu pē ʻi hotau uafu, ʻi hotau taulanga. Naʻe ʻosi tātuʻo lahi foki ʻe Palōfesa Lafitani ʻe fou mai ʻa e mahaki ia ʻi Tonga ni. Pea ʻoku ou tui ʻe mahuʻinga ke huhulu ʻaki ʻeku kaveinga mo ʻeta kaveinga lea. Naʻe ʻosi fou mai ʻa e mahaki heni he ngaahi vaka koloa lahi, mo e ngaahi ko laua mai hota taulanga. Pea ʻalu ia mei heni ʻo toki maʻu ia ʻi Fisi, naʻe vaka koloa ʻe taha naʻe maʻu ai toko fā. ʻA ia ko e fakalea ʻe taha. Ko e tau kau tama ko eni naʻe maʻu, naʻa nau ʻosi lava pē nautolu ia ʻo fai lelei ʻa e foʻi ʻulungaanga fua fatongia. ʻO lava pē ia ʻo ne kalofanga, pe ko e fakakaukau ʻe taha hangē ko ia ʻoku ke tānaki mai. ʻO ne lava pē ʻo tulituli fua ki he kaveinga ke tau hao. ʻO ʻoua naʻa tuʻuta mai e mahaki ki Tonga ni. Ko e toe tama tatau pē hangē ko e fakalea ʻanenai ʻeta fakamatala naʻa ta tataki ʻaki ʻa e ngaahi kupukupu hama ʻo e fakalea kaveinga. Ko e toe tama tatau pē, naʻe fili ia ke ʻoua te ne tui hono teunga angamaheni ko ē he taʻu ʻe taha meimei ua kuo ʻosi, ka ne hanga ia ʻo tukuange pē ko e ʻuhinga ko e hā ʻene foʻi ʻuhinga ki ai. Ko e anga ia ʻeku fakatātā ko ē ʻe Pouvalu, ko e hā ʻene ʻuhinga ʻaʻana, ʻoku ou tui ko e meʻa faingataʻa ia ke ta toe taufā atu ki ai, ka ʻi he hangē ko e fakalea ʻoku ke tānaki mai, ka naʻe ʻi ai e motuʻaʻi ʻuhinga, naʻe tuʻu fakamāmani lahi, he naʻe ʻikai fakaʻamu ʻa Siaina ia ke aʻu mai ki ʻAositelēlia na pe ko Tonga ni, ka ʻi he taimi tatau naʻe ʻikai ke lava he anga fakaʻuhinga e motuʻa ni ke tau tuʻu kāivi, he naʻe ʻosi malava. ʻOsi malava pea kapau hangē ko e fakalea ʻoku ou tānaki loto, ko e ʻuhinga ia ko e tuʻuaki, ko e anga ʻeku fakatātā e motuʻa ni, he ʻe toe hake mai mo e ngaahi peau tā fakaefōtunga kehekehe ia. ʻE hoko atu pē ngaahi mahaki fakasino ko eni, pea ʻoku ʻi ai foki e taimi ni Pouvalu hangē ko ia e PA taha eni he Omicron, kuo tala mai fakamāmani lahi ko ia e PA ua. ʻA ia mahalo ʻe hoko atu ki he tolu, ki he fā, ki he nima. Ka hangē ko e tā fakatātā ʻa Pouvalu, ʻoku ou tui pē motuʻa ni. Pea neongo ʻoku faingataʻa. Ka ʻikai pē ke u pehē, ʻe Palōfesa Lafitani, ha taimi ke ta tuʻu pē ʻo pehē, pē ʻi haʻu ā koe ʻo hake mai, ʻikai. ʻOku ou tui e motuʻa ni, tatau pē pe ko e hā fakamāmani lahi mo hota kiʻi fonua ni, ʻikai ke ʻi ai ha taimi ka ʻoku ou tui fakaeʻatamai, fakaemāmangia, fakaeʻuhinga. ʻOku totonu pē ke ta lava pē ʻo fatu pē ha ngaahi fakakaukau, ke ta lava pē ʻo tuʻu, ʻo paletuʻa ʻaki ha faʻahinga faingataʻa ʻe hake mai ki hota fonua ni. Ko e fakakaukau ia, ko e fakatātā ʻaki ʻe Pouvalu ki he anga ko ia ʻo e mahaki fakasino fakamāmani lahi ko eni, kuo ne hanga ʻo ʻahia hota fonua, pea ʻoku toe kupu kehe leva ʻene mafola, ʻi he anga ia ʻo e vakai ʻe motuʻa ni ko e meʻa ia naʻa ku ʻuhinga ai ki, ki he ʻoua pē ʻe tukuange, ka ʻi ai haʻane hū mai pea ngata pē ʻi uafu, pea ʻi ai haʻane toe ngāue mei uafu, ngata pē he kau ngāue. Ko hota paletuʻa ia. Pea ki he motuʻa ni ko hota ngaahi fakakaukau ia, naʻe lava fakaemafeia, fakaeʻatamai, ke ta fuhuʻi pē ʻo ta tuʻu pē ʻoua naʻa hoko, hangē ko ia e ʻaho ni. Hangē ko ia Pouvalu, ko e ʻuhinga pē foki he ʻikai ke ta lava maʻu pē, ka ko e anga ʻeta fakatātā, he ko e kahaʻu ʻe ʻi ai e ngaahi faingataʻaʻia fakamāmani lahi, ka ʻoku tau tui ke tau ako mei heni, ko e maʻopoʻopo ange ʻetau fetakinima ange, vā lelei ange, ke tau lava ʻo matuʻaʻi pē, fakamotuʻaʻi ʻuhinga, ke tau tuʻu ʻo lava mo e poupou, ʻoua naʻa uesia ai hota kiʻi fonua ni, ʻo hangē ko ia ʻoku ta vakavakai holo ʻoku hoko he ʻaho ni. Ko e fakakaukau leva ʻe taha Pouvalu, ʻoku ou tui hangē ko ia ko hoʻo tānaki mai, ʻoku kei toe pē foki ʻeta vaitā, ʻoku ou tui te u kiʻi hanga leva ʻo fakahama ʻa tuʻa he meʻa naʻa ku kiʻi tānaki ki ai naʻe hoko ʻi māmani, fakaefakaʻuhinga hoko e fetāʻaki ai ʻi he fakamaau e motuʻa ni, ʻoku fekauʻaki ia mo e tefitoʻi pununga fakaeʻuhinga, ʻoku kau ai ʻenau tui loloto ko ia, ʻo fakaʻuhingaʻi kinautolu fakatatau mo honau vā fakaetauhi ʻOtua. Pea neongo ko e ngaahi ʻātakai fakamatelie ʻe Pouvalu hangē ko e ʻekonōmika mo e ngaahi ʻātakai fakaepolitikale mo e hā fua e ngaahi fakakaukau angamaheni. Ka ʻoku tui e motuʻa ni he ʻoku ou huluʻi maʻu pē foki ke haʻa mo ʻene fekauʻaki mo hono ngaahi haʻa ʻotua. Kapau ʻe manifi e fakakaukau ē ko ia ʻoku tau mahino kia kitautolu ko ha kakai ia ʻoku tafe pē, ʻe fakaeʻuhinga fakatatau pē ia mo ha meʻa ke nau moʻui ai, fakaʻekonōmika. Ka ʻi he vakavakai e motuʻa ni, neongo ko e ngaahi paletuʻa pehē, ka naʻe kamata e meʻa ko ia hangē pē ko ʻAfikanisitani, ʻe vaitā naʻa ta lea ai, ko e tupu ia mei he fetāʻaki ʻa e tui fakaʻIsilami, mo e tui fakaʻuhinga fakaelotu fakaSiu ʻi he fōtunga ʻo e Kalisitiane, ʻoku fai ai e vāvākovi ko eni talu mei onoʻaho, ʻoku kei fononga pē ʻo aʻu mai ki he ʻaho ni, pea ʻoku fakakau hake foki mo e kau Siu ai ʻi he masiʻi ko eni ʻoku taki ʻi he Ukraine, ʻoku ne hanga ʻo haʻi mai ʻene taufā holo ʻo kau ai mo e ngaahi kupukupu, pea meʻa pango ki he motu ki he anga e fakaʻuhinga e motuʻa ni Pouvalu, ʻoku fuahia ai e hono kakai, ka ko e anga pē foki e fakaʻuhinga hangē ko e ta kaveinga, ʻoku ʻi ai pē ʻa e pununga fakakaukau ia fakapolitikale, maʻu pē, neongo ʻoku na vā kehekehe maʻu pē kinaua he taimi lahi, mo e tui fakalotu, he taimi ʻoku fepakipaki ai e ʻuhinga ko ia pea hā leva ia he malaʻe, ko e veipā fakaefakakaukau. Ka ʻoku ou vakaiʻi hifo e Pouvalu ko e ke fakatātā mai kia kitaua heni, hangē ko e kaveinga ʻanenai. ʻOku ʻi ai e ngaahi ʻaiteolosia, pe ko e ngaahi pununga fakakaukau ʻoku tuki mai pē hota matāpanga. Kau ai e politikale, pea naʻa tau talanoa lahi ki ai, pea ke kau foki e Palōfesa Lafitani, kau ki ai pea mo Palōfesa ʻInoke Fotu Huʻakau. Kau ki ai mo hotau ngaahi kupu kehekehe hotau ʻū sino Loʻau, ʻi heʻetau vakaiʻi ko e hā koā ʻa e fakakaukau ko ia ʻoku tafe mai. Ko e hā koā ʻa e ʻuhinga ʻoku vilitaki ai ke ne hanga ʻo tafe mai ke ne vā lelei pe ke vā tamaki mo hota kiʻi fonua ni. ʻA ia ko e ngaahi fakakaukau angamaheni pē ia e Palōfesa Lafitani, kae hangē ko e kaveinga ʻoku ou hanga maʻu pē ʻo huhulu, pea tafe fakatatau pe ko fē ʻa e motuʻaʻi kakai, ko e motuʻaʻi ʻuhinga foki Pouvalu, ʻoku ou hanga maʻu pē ʻo fakahama mo ha kakai tauhi tuʻufonua, pe ko ha motuʻaʻi kakai, ʻoku ʻi ai ʻenau ʻū pununga fakaeʻuhinga loloto ʻo felāveʻi mo e fonua. Pea ui leva e kakai ko ia ko e kakai ʻi tauhi fonua neongo ʻoku toe ʻunu atu e fakakaukau ko ia ia ʻoku ʻikai pē ngata pea ʻoku ta talanoa lahi mai ki ai. Ka ʻoku ou hanga fakafoki mai e Palōfesa Lafitani ko e ʻuhinga he ʻoku ou tui e motuʻa ni, ko e paletuʻa pē ʻoku tuʻu mo hota kiʻi fonua ni pea fakamāmani lahi. ʻOku ʻikai ke ʻi ai ha ta ivi, ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha ta mafai fakaeʻekonōmika. Ko e mafai pē ʻoku ʻi he fakamaau ʻa e motuʻa ni, mo e fakaʻamu ʻa e motuʻa ni, Palōfesa Lafitani, ko e ta hanga ʻo fakaʻuhingaʻi ke ta paletuʻa ʻaki ia. Pea ko e leva ngaahi fakatātā e Pouvalu ki ai naʻa ku hanga pē ʻo fakakaukauʻi ia ʻi he teu ke ta pahoko ʻeta lea, pea ʻoku ou mahuʻingaʻia makehe ai. He naʻe ʻosi ʻi hota fonua ni e faʻahinga tūkunga fakaefakakaukau e Palōfesa Lafitani ʻoku tau hanga maʻu pē ʻo fakaʻuhingaʻi pea mālie. ʻE he ʻoku tuʻu kāivi pē ʻuhinga ia ko ia ke hanga hotau fonua ni ʻo matuʻaʻi ʻaki ha faʻahinga peau ʻuhinga. ʻO tatau pē ko e hā, pea ko e ke ʻuhinga ia ko e hangē ko e ta kalea maʻu pē, ke ta hanga ʻo hikihiki maʻu pē hota ngaahi haʻa. Ka ʻoku ta mālieʻia ai, ka ko e anga foki he taimi tatau, ʻoku toe talanoaʻi pē, mo e foʻi fehuʻi, hangē ko e taʻetokanga ko eni hotau ngaahi kupu, kae hake mai e mahaki ʻo ne hanga ʻo kapu hotau fonua ni. Ko e taimi pē ʻoku ʻikai ke maʻu ai ʻeta fakakaukau pea mo hono ngaahi pou, ko eni ʻikai pē ke ta fetakinima, ʻoku ʻasi leva e ngaahi mauea fakaeʻuhinga, ʻo ta leva ke hūhū mama ʻo ʻasi ʻi he politikale, ʻasi he anga fakafonua, ʻasi he malaʻe ako, mo e ngaahi angamaheni ʻoku tau talanoa lahi ki ai e Palōfesa Lafitani. Ka ʻoku ou tui, ko e anga pē ia hano ʻo kupu nima ta, ʻoku ou hanga ʻo fakamāpuʻaki e Pouvalu ke ne fakasino maʻu pē ʻi hota ʻatamai. ʻOku ou foʻi lea ko e ʻikai e tuʻu tokotaha, ha taʻetuʻu tokotaha. Pea ʻi ai foki ʻeta kaveinga angamaheni pē, ʻoku ʻikai papo, ka ʻoku lau pē he Tonga ia, ke lava e fatongia. Ko e anga ia ʻeku fakaʻanaua e Palōfesa Lafitani, pea ʻoku tau kau ai, kau ai Loʻau, pea ʻoku ke kau he pouaki e ngaahi fakakaukau fisifisimuʻa ko ia. Tuʻu maʻu pē ʻa e Tonga, ʻoku ʻi ai pē hono paletuʻa. Fakaeʻuhinga, fakaematuhituhi, fakaeʻatamai, e matelie, ʻoku tuʻu maʻu pē hono matelie ʻo e Tonga ʻoku kole pē ai. Kae ʻikai ngata ai ʻoku ʻi ai ʻene matuʻaʻi fakaeivi, puipuituʻa ʻo pē fakatua, pea mo e ngaahi ʻanalāsio ʻoku loloto fau, vehe tolu ko ia, ʻo ui ia ko e tangata mo e fefine Tonga, ʻoku ʻikai ha ʻaho te ta ongoʻi ʻoku siva, kae tuʻu pē, hangē ko e fakalea ʻoku ta ngāue maʻu pē, tuʻu pē ʻa e hapa mo e lā mo hono pouaki, pea tuʻu kāivi pē ʻa e tau fatunga motuʻa, pea mo e faliki ko ia ʻo e alanga fale ʻo hotau fonua ni. Neongo ʻoku mauea pē kina he ngaahi ʻuhinga kehekehe, ka ʻoku tau tui pē mo fakatuʻamelie pē ʻe Pouvalu ʻa e anga ʻeta paletuʻa fonua ni. ʻOku ou tui ʻe Palōfesa Lafitani ko e anga ia e fakamāpopo, tuku kehe kapau ʻoku kei toe ha kiʻi vahaʻa, ka ke atu ai ʻe Pouvalu. Mālō ʻaupito Tupou-mo-Lotuma, ʻoku ou tui ʻoku ta aʻu mai ki he fakaʻosinga ʻo ʻeta polokalama, pea mo e fakamāpopo ko ena ʻoku ke ʻosi hanga ʻo vahevahe mai ki heʻetau kau fanongo ʻoku nau meʻa mai mo kinautolu te nau meʻa mai. Pea mālō ha poini ʻe ua pe tolu ʻoku ou fie tānaki atu kimuʻa pea ta fakaʻosi ai ko e talanoa mahuʻinga ʻa ki he Kōviti. ʻA e ngaahi poini ko eni ʻoku ke hanga tuku mai. Ko e meʻa mahuʻinga ko e poini fakaʻuluaki naʻa ke ʻomai ki he Kōviti. Ko e motuʻaʻi ʻuhinga ʻa hono feinga ke maluʻi ke ʻoua ʻe hū e Kōviti ki ha fonua. Pea naʻa ke fakatātā ki he ngaahi fonua ʻo aʻu ki Tonga, ē? ʻA ia ko e foʻi motuʻaʻi ʻuhinga ko ia ʻoku ou fie tānaki ki ai. Naʻe ʻikai ke toe kehe ai ha fonua, ē? ʻO aʻu ki Tonga. ʻA ia naʻe ʻikai ke toe kehe ha fonua ia ʻi heʻene feinga ke taʻofi ke ʻoua ʻe hū e Kōviti. Ka ko e moʻoni meʻa ko ē naʻe hoko, ko e toki fakatokangaʻi hake he ʻū fonua kuo ʻosi mofele ʻa e Kōviti. ʻA ia ko e toki fakatokangaʻi hake ia, ʻo nau feinga leva ke fai ʻa e ʻū fakakaukau mahuʻinga ko eni, ʻū ʻuhinga ko ē ʻoku ke tuku mai. Pea fai ai e fakataputapui, pea fai ai e ngaahi feinga kotoa pē, ʻo aʻu ki he tuʻunga, heʻikai ke toe lava ke hoko atu. Hangē ko kimautolu heni. Kuo pau leva ke ngaue fonua, ke fakaʻatā kae lava ke ngaue fonua ʻi he ʻū tafaʻaki kehe. ʻA ia ko e meʻa ko ē ʻoku tau vakai ki Tonga naʻe malava he foʻi taʻu ʻe ua ke maluʻi e fonua ke ʻoua ʻe hū ʻa e Kōviti. Kae aʻu pē ki he tuʻunga, ko e meʻa ko ē naʻe hoko, ko e hū atu e Kōviti ʻi he hū atu ʻa e ngaahi vaka tokoni. Sio ki he meʻa ko ia. Tatau pē mo ha toe faʻahinga fonua. Ko e hū atu ʻi he hū atu ʻa e ngaahi fefakatauʻaki, pe ko e ngaahi tokoni. Ka ʻoku ou tui ko e fehuʻi mālie ʻoku ke hanga tuku mai ʻe Tupou-mo-Lotuma. He ko e felāuaki ʻoku fai ko ē ʻi māmani. Ko hai naʻe totonu ke pehē, naʻe totonu ke pehē, naʻe totonu ke pehē ke ʻoua ʻe hū mai Kōviti. ʻA ia, ko e hangē ko hoʻo talanoa, kapau naʻe malu pē kau ngāue ʻi uafu. Ko e fehuʻi ia, ko ia ia, ko e ka toe fehuʻi ia he talanoa ko ē ʻi māmani ko ē ke hū e Kōviti ki ha fonua. He ko e ʻuhinga eni, ʻoku hū e Kōviti ia ʻi he ʻū tuliki kehekehe ʻoku ʻikai toe lava. Manatuʻi ko e natula mahaki ia ko eni, ʻoku ʻalu ia he ʻea. ʻOku ʻikai ke tau lava ʻe tautolu ʻo pule. ʻA ia ʻoku ou fie tānaki pē au ki ai, he ʻoku ou tui ko e fakaʻamu mahuʻinga ʻoku ke fai, ko e ngaahi ʻoku ke fakaʻamu fakalūkufua, pea ke fakaʻamu fakataautaha. ʻE totonu pē ke ʻoua ʻe pehē, tama ko ē, ka naʻa pau naʻe ʻikai ke pehē, heʻikai hū mai. Pau fakaʻofoʻofa. Ka ko e fehuʻi ia hangē ko ʻeku lau, fai kātoa ʻi māmani. Pea ʻoku ʻikai leva toe ʻalu ʻa māmani ia ke tuhuʻi e fakataautaha. He ʻoku haʻu pē ʻa e mahaki ia, ʻo haʻu ia meʻakai. Haʻu ia he ʻalu atu e vaka, ʻalu atu foki e vaka ko e tokoni ki he sunami, ki he peau kula, mo e pā mo e ngaahi fihi. Ka ʻoku ou tānaki pē ʻa e fihi ko ē ʻa e meʻa ni, ʻi heʻetau talanoa ko ē ki hono ʻuhingaʻi ʻa e motuʻaʻi ʻuhinga. Ko e fakaʻosi pē ʻe Tupou-mo-Lotuma, ʻoku ou tui ko e fakamāpopo ʻoku ke fai ke fakalūkufua, pea mo e fakaʻamu ko ē ke fai ki he kaveinga, pea mo ʻene tuʻu ko ē mo Tonga, ʻoku ʻosi mahino ʻaupito, pea ʻoku ou tui mahino ʻaupito pē ia kinautolu ʻoku nau meʻa mai ki heʻetau polokalama, mahino lelei, pea ʻoku ou tui ko e tau taimi eni ʻoku ta taʻalo mai, tuku kehe kapau ʻoku ʻi ai ha meʻa ke ke tānaki mai Tupou-mo-Lotuma, kimuʻa pea ta tatau, mālō. Mālō ʻaupito ē Pouvalu. ʻOku ou tui ko e hangē ko e fakalea naʻa ke ʻomai ʻanenai. Neongo kātoa e ngaahi meʻa ni, ʻoku malu pē fonua. ʻOsi ange ngaahi faingataʻa lalahi pea ʻoku hangē ko e ta fakatalanoa ʻanenai ki he puleʻanga ko eni, ʻoku ou tui ko e mālō ʻenau tuʻu he fohe. ʻIkai ko ha meʻa fua pea ʻoku ʻikai foki ke ʻuhinga ē Palōfesa Lafitani ko ʻetau hanga ʻo tuku ha ngaahi kupu ke tukuakiʻi. Ka ko e anga pē Paletuʻa mo ʻetau siofi, he ʻoku fua tuʻa mili hangē ko e tānaki naʻa ke ʻomai ʻanenai hangē pē ko muli na. Neongo kātoa e ngaahi meʻa ni ka ʻoku tau ongoʻi pē ʻoku fakalakalaka pē kimuʻa, ʻoku toe tātāpuni foki atu Tonga ni, he uike ni pea mo e uike ka. He taimi tatau ka ongoʻi pē fakaehaʻa, fakaefonua, ʻoku matafi pē loa ko eni, kae foki pē fonua ki he anga maheni. Pea ʻoku ou tui ko e fakamāʻopoʻopo ia, ē Pouvalu, ʻa e anga pē ʻo e huluʻi ha faʻahinga ʻuhinga. Ke pehē ange mai naʻe toe kiʻi māʻopoʻopo ange neongo ʻoku ʻikai ke fakahoko maʻu pē ʻo hangē ko ʻetau fakaʻamu mo ʻetau fakaʻauha. Ka ʻikai ke tuku ai ē Palōfesa Lafitani ke tau tuku ange ha fakakaukau neongo pē ko e lelei pē ko ha faingataʻa fakamāmani lahi. Ka kuo pau pē ke ta hanga maʻu pē ʻo siofi, pea tuʻu pē lā mo e poupou, pea tuʻu fakamanatu pē ʻa e Tonga mo e Tonga ʻi heʻeta kaveinga lea mo hono ʻatamai. Ko e Paletuʻa ē ʻoku fakaʻamu e motuʻa ni ke ta tatau ʻaki, pe ko e hā pē faingataʻa kae loto fonua mei māmani, kae hanga maʻu pē he Tonga ʻatamai fakaefakakaukau, pea ko ia ʻoku ou fie fangatuku atu ʻaki Palōfesa Lafitani, ʻoku tatau atu ʻaki heʻeta polokalama. ʻOfa ange pē ʻoku malu ia e fonua na, pea pehē ko ʻetau ngāue ʻi Tonga ni. ʻA ia ʻofa lahi atu mei he alea ʻo e efiafi ni. Mālō ʻaupito Palōfesa Lafitani. Mālō ʻaupito Tupou-mo-Lotuma, pea ʻoku ou fakamālō lahi kiate koe ʻi he faingamālie kuo ke tuku ke fakahoko ai ʻetau polokalama ʻa e Loʻau pē mei hena, mei Maʻananga Tonga, pea mo e ngaahi fakaʻuhinga mo e fakamāʻopoʻopo, ʻoku ou tui ko e fakaʻofoʻofa ia ʻo ʻetau polokalama, ʻetau tātālanga, ko e ʻomai e ngaahi ʻuhinga ʻo tau felingiʻaki, pea tau fetoliʻaki, pea ʻe toe maʻu ai ʻa e ngaahi ʻuhinga, ke toe maama ange ai ʻa e ngaahi ʻuhinga, ʻi hono ʻuhingaʻi ʻa e motuʻaʻi ʻuhinga. Pea ʻoku ou fakamālō atu kiate koe, ʻofa lahi atu kiate koe, pea mo Maʻata, pea ki he toenga ʻo e fāmili. ʻA ia ʻoku ou fakamālō atu kiate kimoutolu kotoa pē mou meʻa mai, moutolu te mou meʻa mai ki he polokalama ko eni. Ka ta tau ai, ʻo ta ʻi fē, ta vete ai ē Tupou-mo-Lotuma ka ta toki hoko atu. Mālō, ʻofa lahi atu.